To the Lord, the Almighty, the King of creation. Oh, my soul, praise him, for he is thy help and salvation. All ye who hear, now to his temple draw near. Praise to the Lord, who o'er all things so wondrously reigneth, shelters thee under his wings, yea, so gently sustaineth. Hast thou not seen how thy desire hath been granted in what he ordaineth? Praise to the Lord, who doth prosper thy work and defend thee. Surely his goodness and mercy here daily attend thee. Ponder anew what the Almighty can do, if with his love he befriend thee. Praise to the Lord, oh, let all that is in me adore him. All that hath life and breath, come now with praises before him. Let the Amen sound from his people again. Let me forever adore him. Let the Amen sound from his people again. Let me forever adore him. Tuhan rengan ngan. Jah ta samasdikang, ta samanang dong api bisik, ta nyedia adup ta. Tapa bisa perug, Kam so perug atin di atu kuka di Kam, ka puan so perug penyiraan daya, mating kayuh sukan di Kam. Ngusu pikir atin mi berakat Roh Kudus mai, sa ta tau rindu Kam, ka kibas adun mai di kudus, bada Yesus Kristus Tuhan ami. Amin. Tapa raru rindu ong, ndug ka Ayuh mapai Anak-i Yesus Kristus, da perupas ata so dosa ta, jadi pengarun ta di sorga, ka taban ata ka udip di sawu nta ndua adu. Jah ta ngaku dosa ta, nga atin nyesar nga penyabah, ran sita penyepesan Tapa, ka udip rindu nga damai nga so perug daya. Tapa bisa perug, Sama ami di sorga, kieh mbuh dosa rawan Kam ngan ngawangan mi, dam pikir ngan menang ngan ndai, dam so perkara di hinai, ran anak mai Yesus Kristus. Kieh an marik mudip ami tagan dosa. Bada Anak mai Yesus Kristus kebus sebab ami, apun so perug dosa mi mbuh, ka bada kieh gai mai di bauh, yun braga ka adun mai. Amin. Tapa di bisa perug, ka di apun so perug di nyesar atin, masi di ngan, apun ka prepas ngan so perug dosa ngan, negap ka miket ngan darum so perug ndai kena, ingat ngan darum udip di sawu ta ndua adu, bada Yesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masi kaki. Tuhan masi kaki. Kristus masi kaki. Kristus masi kaki. Tuhan masi kaki. Tuhan masi kaki. Ta sama mjuag yan ragu ni Braga. Braga katapa dia na di sambu. Dalam ong damai bekat manusia. Ke nganju Tuhan, ke nyidaru Tuhan, ke nyambah Tuhan, ke kiba Tuhan. Ke ngin terima kasih ke Tuhan sebab braga bas mai. O Tuhan Tapa, Raja Sorga, Tapa Sama di bisa pereg. Nga ka kaam Tapa Anak tambu Jesus Kristus. Nga ka kaam Tapa Roh Kudus. O Tuhan Jesus Kristus Anak tambu. O Tuhan Tapa, biri Tapa, Anak Sama, teran dosa ong, masi ka kieh. O Tuhan di teran dosa ong, kambat sembayang mi. O Tuhan di guru tura tau Sama, masi ka kieh. Kaam adep Kudus, kaam adep Tuhan, kaam adep Kristus, sama Roh Kudus. Ruba semua darum beraga Tapa Sama. Amen. Roh yang ingat ta. Amen. Basa so kitab Payu Amba, miso Nabi Job, utung 1 ayat 1, kona sambung so utung 2, ayat 1 ndok ayat 10. Agi ni naan daya adon Job, ro di terun tanah Us. Adi nyembah Tapa ka tete di ayu. Ayu daya adi kena, adi raru nakit nga adep i doh ndai kayu arap. Utung 2 ayat 1 ndok 10. Ka ndi andu adi nga bara malaikat tikuruk di sirung juin Tapa dinge. Setan agi sua di dupan ngera. Tuhan siken ayu, "So ki ku?" Setan nam, "Aku agi penu kamati kamano, bidadong di ong." "Agi ku kiris urun ku Job?" Tuhan siken. "Meting daya di ong adi tetet buang kena mun ayu. Ayu nyembah aku ka menakit nga adep i doh ria ndai kayu arap. Ku ngaso aku bada nyebenar ku nyerang ayu nga doh bion pada. Pak Job ton i baba tetet." Setan nam, "Daya deh ria piduri ani-ani namun i, an dapet tui udip. Pak nyebenar nyin stadari kaam kinaman perang i, ayu ria tetu benar-benar menggu kaam." Jadi Tuhan nang di Setan, "Bisa, ina darem tangan mu. Pak ku doh on so ayu." Kemeno Setan ruah so juin Tuhan, ka beda pereg genan Job peno nga gadak. Job di guru sindok tengan sapo, ka tambit ndi supek pepe priok, nga ngisi gadak i. Sua ni nang di ayu, "Gi baba ka ku tetod di Tuhan? Menggu ada Tuhan, ka kebes ada na." Job nam, "Budo pengenang mu ano. Ka Tapa pait ka ata kayu kena, ata terima i. Semuki meh ata ria mengut ka ayu ka pait ata penyusah?" Sungguh Job sansara, ayu meting nang ani-ani rawan Tuhan. Ati pengenang Tapa. Basa so Semaya Bau, Surat Hebrew, utung 1 piguru so ayat 1 ndok 4. Nyambung ka utung 2 ayat piguru so ayat 5 ndok 12. Jah i, Tapa ko seraru miu di teyung babuk ta darem bege masa menggaya so bebak baran nabi. Pak di skasen tipu ati ayu miu di ata so Anak i. Nga ayu ina Tapa nepa rengit nga ong. Ayu adi Tapa memien da depu sopereg keyu di pineben i. Ayu nyekar jawa beraga Tapa ka reen gayen i agi samah nga reen gayen Tapa. Nga pengenang i adi bikuasa, ayu digeng rengit nga ong. Ripas i mba dapet pengapun dosa yen sopereg manusia, ayu guru di syurga, tura ka tau Tapa, adi siabu bikuasa. Anak Tapa medok beda bas de so bara malaikat, nimun aden adi Tapa mengen di ayu agi bas de so aden bara malaikat. Utung 2 ayat 5 ndok 12. Tapa meting beda bara malaikat nguasa ong bau adi re mandeg. Ana ina ong adi kieh nang. Amai, nanyam ka adi bedok nuris darem Surat Kudus, "Ani manusia, O Tapa, ka kaam patut nak pikir mai di ngera, ti guru manusia ka kaam patut mbit bat di eh? Kaam bebeda ngera nyitiro rapat so bara malaikat. Kaam mengen di ngera makota beraga nga stabi. Kaam bebeda ngera jadi penguasa sopereg keyu." Ayat ana nang Tapa bebeda manusia jadi penguasa sopereg keyu. Ana ina saman tede-tede keyu. Pak madin deh ata kiris manusia nguasa sopereg keyu. Pak ata mba kiris Jesus adi ko nyitiro dog beda rapat so bara malaikat, isa i so penyirasi mendis Tapa ayu patut kebes yen sopereg daya. Madin ata kiris ayu dog ngen makota beraga nga stabi sebab jera berasa penyekebes adi i ko kinyam. Taen i mba patut Tapa adi nepa ka kudip sopereg keyu beda Jesus jadi sukup kena so jera berasa, sien bege anak Tapa dapet sua depu beraga i. Amai Jesus ina adi teban ngera ka penyiramat. Ayu pibisig manusia so dosa ngera. Ayu nga ngera adi medok pibisig samah depu ndi Sama. Aneh ineh sabab Jesus deh mengeh kaden ngara rawang i. Ayeh nang di Tapa, "Aku re kidaan di bara jurut ku kayuh adi Kaam mendai, aku re muji Kaam di tika ngara tikuruk." Ati pinginang Tapa. Terima kasih Tapa. Injil dog basa so St Mark, utung 10 beguru so ayat 2 dog ayat 16. Beraga Kristus adi kudip ta. Kada daya Parisi mandug tundu ayeh ka suba an kuduk ayeh. "Kidaan di kieh," ngara siken, "nanyam ka Ukum Adat, bisakah daya taran sawun i?" Jesus nam ngara nga penyiken, "Ani Ukum Adat adi Moses ambeh ngen di angan?" Pininam ngara ineh, "Moses nyibendar daya nuris surat sari nga bada sawun i." Jesus nang di ngara, "Moses nuris Ukum Adat aneh yen ngan sabab angan mbar dog ngajar. Pak sabungas i di tika Tapa napa soprug kayuh, Tapa napa ngara dari dayung, sa adi nang Surat Kudus. Nga sabab aneh inu dari tingge sindu sama i ka udip nga sawun i, ka ngara duweh jadi ndi. Simeneh ineh ngara ambeh deh tiak duweh pak an ndi. Daya neh sien nyiberai, meh daya adi Tapa ambeh tebu." Kan ngara ambeh pari ka darem aren, bara murid siken Jesus pasar kayuh aneh. Ayeh nang di ngara, "Daya adi taran sawun i ka sawun nga dayung buken mbeh tangga rawan sawun i. Simeneh geh dayung adi taran baneh i ka sawun nga dari buken ambeh tangga." Kada daya taban bara anak suk ka Jesus sien ayeh nyiberkat ngara, pak bara murid nang ngara. Kan Jesus kiris ti ayeh tuas ka nang di bara murid i, "Bada bara anak suk aneh mandug ka aku, ka dunyah kijaman ngara, sabab daya adi kia ka ngara ineh adi kinyam penyiperintah Tapa. Ingat neh, asi-asi adi ndoh kambat penyiperintah Tapa mun anak suk deh i re dapet kinyam i." Kemeneh ayeh dakup bara anak suk aneh, na tangan i di tunduh barangan ngara, ka nyiberkat ngara. Ati Injil Kristus. Puji Kristus adi Tuhan ta. Tuhan Tapa, ngen atin penyipuan kepada kieh terima pinginang kudus Mu. Isa kieh dapet mikir ingat terima pinginang kudus Mu. So kitab Injil ti, kayuh ineh da patut, ani tu diang pimudip. Nyiberkat kejit kieh da dingah. Nyiberkat atin kieh da terima. Isa pimudip pemeti darem kenuna penyerahan Mu, Tuhan. Dapit kieh darem tudu-tudu penyikena adi kukam pesan mas di pimudip ami. Darem rindu nga damai pada Jesus Kristus adi Tuhan ami. Amin. Darem aden Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Jadi soprug ta guru. Jadi puji Tuhan amai deh tui. Keberkatan ni Tapa bada soprug bedata ma pari tikuruk sembahyang mun biasa diang gereja kudus. Ba diki-diki gereja, ba diki-diki ta. Adeh meh, di nang berana, there must be a light at the end of the tunnel. Walaupun darem susah, ya, Tapa nyiberkat, Tapa ngen puan. Walaupun darem susah, memang tentu Tapa sentiasa agi turung. Darem susah ati Tapa bada ta ingat ani da patut diperlu ta nai nga ta nyedia adep. Aneh meh, dia nang ta pinyirindu Tuhan Tapa dingan diang pimudip. Pinapa eh, His creation. Ineh manusia adi trusting di sabah di kuasa kudus eh. Pak di minggu ati re basa-basa darem Injil St Mark. Ayeh bekagah keadaan da ta berkenaan dengan family institution. Family institution ti yang pinapa Tapa ti, kayuh ti penting berguna. So family institution ti Tapa nyiberkat, da ka isi bada ta berkembang. Abang siap mun bara tang-tang bukun. Pak institution ti ayuh nyikudus, dog nyikudus, Tuhan diberkati. Anu meh ata kidingah, anu meh ata saru basa dalam servis ti, institution ti dog nyikudus nyiberkat. Ayuh nang asi-asi dog tubuh bada Tapa, meting manusia nyibarai. Jadi anih da nai Tapa dog nyidong nyikudus. Anu sebab doa i for better for worse, for poorer for richer, until death do us part. Ndug pinyikebes biduru. Biduru rati divide us. Jadi rati pinyikebes ti moh abo kontrak ti. Jadi anih da nang Jesus Kristus ti besere ti da dalam ong madin. Ayuh memang menyusahkan. Kadang-kadang manusia no salah tafsiran i. Baranan nang a serious problem in the world today. Contoh i mun di Hollywood. Ayuh bertukar-tukar pasangan i. Jadi ati meh bada institusi kekeluargaan ati ayuh modoh penting. Jadi parikah divorce, besere ti. Jadi mangsa i anak, sawun ataupun benuh. Lebih-lebih i anak. Almost half of children of divorces enter adulthood as worried. Ayuh memang manusia biasa. Ayuh ngap pidip i normal. Pak diang pikiran i ayuh worried. Kadang-kadang lagi berarti underachieving. Kadang-kadang ayuh anak ati suka da ati no. Mudah ngap daya bukun. Mudah ngap da penting di dalam ong ati. Anu sebab kadang-kadang kata kris berarti ayuh memang tak no. Kadang-kadang menyepi. Kidingan i kadang kamu yang miu no. Pimiu kasar ke. Sebab ayuh diang pimudip i ayuh terasa nang adup i duh penting, duh berguna. Jadi ti masalah nak, ngebeguk perkara da bukun. Jadi duh nak adup sebagai sindu sama. Jadi besere ti, divorce ti. Ayuh giga sampingan i diang pimudip i. Sebab mula-mula i ayuh nai kerja i united, lepas anu ayuh moh divorce. Mangka contoh i mun daya adi duh kepung keja i, agi kekurangan i diang pimudip. Sebab dia kurang. Jadi ti meh. Adi kidaan dalam buku Malakai tung 2 ayat 16. Besere ti kayuh adi duh patut. Baranan nang is a treacherous, violent act. Diang pimudip sebagai adi duh patut. Walaupun ayuh remarriage, but marriage not without problem. It does not always heal the wounds inflicted by divorces. Jadi terima kasih ata mai ajaran classical teaching berkenaan dengan perkahwinan diang pimudip sindu sama ta, daan anu penting ayuh bersatu bersekutu dalam nama Tuhan. Rindu bagi pengertian dalam ata nai. Jadi ti meh ata kidingah di dalam Injil Saint Mark tung 10 ayat 1 ndug 12. Ata basa di no, ku benok ayat 13 ndug 17. Jesus nyiberkat bara anak. Jadi duwuh ti agi sangkut paut ti, agi connection diang pimudip ta sebagai anak Kristian. Ata patut kidaan iso pura manusia di bara jemaah, bara member ta, bara anak sukuh ta. Penting i kayuh ati diang pimudip. Penting ta puan kayuh ti. So ta dingah nanti jah. Bara Pharisees and scribes. Bâdâ Jesus kidaan. Mungkin ngah pasal bercerai ti, divorce. Adakah kayuh perlu? Sebab di masyarakat bara Yahudi no, agi nang patut, agi nang doh patut. Jadi para Farisi ni berkenan jadi di Jesus no. Moses bâdâ ndai kayuh ti. Sebenarnya Moses doh yo bâdâ ndai kayuh ti ataupun ngin surat certificate divorce ti. Ayuh segar atin, kekerasan atin manusia no. Jadi Jesus, Moses menai surat ti. Moses permitted a man to write a certificate of divorce and to dismiss her. Ayuh tu setengah Moses raan, setengah kekerasan atin dari ai mulu suka. Jadi reti ia menganggap dayung ti sebagai harta. Ada terjadi jah i. Baik kena madin, kadang-kadang dari anggap sawun sebagai harta. Jadi kayuh ti doh bisa ndai mano. Jadi sati Jesus ngami. Darum ayat 3 nengah pui Injil Kudus ati. Ayat 3 Jesus nang sati, ayuh nam ka nang di ngara, ani adi Moses pesan di ngan? Jadi pakai ani di kidaan ni, Jesus kidaan ni berarti. Ayat 4 nang, ngara nang, Moses bâdâ nuris surat teran ka bisa meh teran. Pak Jesus nang di ngara, amai keras atin ngan, ayuh nuris semaya ati yun ngan. Amai keras atin. Atin manusia. Ati ayuh anggap sawun ti sebagai harta. He own his wife sebenarnya. Ayuh doh sebagai partner. Kaba ayuh doh suka, ayuh teran. Jadi Jesus nang sigi keras atin. Berarti Jesus apply, Jesus diti no. Doh bisa ndai mano. Benoh sawun ti atas persetujuan. Doh atas paksa. Atas dasar penyerindu. Jadi, benoh sawun ti doh sebagai harta, sebagai hak. Doh. Pak sebagai penyerindu. Anu meh sebab diang dunya nang, asi-asi bâdâ tubuh bâdâ Tepa, doh nyaa manusia nyebarai. Ati kambui dibosi ti berlaku ti, ata meh rawan pengenang ata. Doh rawan pengenang kudus ta? Payu ta? Doh. Pak ta meh rawan Tepa. Kedua tinggi ti. Ayuh doh abo dino. Memang bertanya nyaa anam mati. Jadi, sebagaimana Kristian yang waras, yang ingat permulaan pemudip ti, ingat meh pengenang dini, payu dini, ati di semaya di kota, mun semaya. For better, for worse, for poorer, for richer, until death do us part. Berarti diti meh kagah kidaan di ta no, benoh ka sawun doh menjadi hak. Perhubungan atas persetujuan kasih kurnia Tuhan. Atas dasar berindu. LOVE, love over vengeance enemy. Ani vengeance enemy ti? Pride ta, keangkuhan. Oh, aku ti orang berada, aku berpangkat, suka ati ku ya teran. Bedoh mano. Sa ingat meh Tepa. Ingat meh Tepa. Perkahwinan ati doh nak mau-mau redung ndai. Atas persetujuan the whole. Anu meh sebab ayuh dog kagah kidaan. Tenang sati, mudip bauh diang masyarakat. Jadi, diti ija kagah kidaan di ta, bâdâ ta ingat. Bâdâ ta paham. Mungkin panduan di ta, bâdâ ta pikir. Marriage is not a contract, a one day business. Ataupun ni sawa, duoh sawa. Doh. Tak ne punya kebes, punya dere. Until death do us part. Jadi, reti ai seumur udip ta. Walaupun ayuh bejang, walaupun ayuh kemet, walaupun ayuh doh sehat. That is your love, that is your responsibility to one another. That is your commitment. Ti Jesus nang, "Ani dog tubuh pada Tapa, doh dapud dog ni berai, kecuali pinyikabus." Mubok kontrak meh. Ini tubuh ni. Any divorce must be on the ground specified by Jesus. Arti, ani-ani di sangkut paut dengan divorce arti, mesti berpandu dengan ajaran ni ko Jesus kira adit. Budi, for marriage is an institution ordained by God. St Mark 10 ayat 7 nug ayat 8. Arti adeh mudah nita berikat institute. Pada Tapa institution ordained by God. Kekeluargaan ati ni doh kayuh sebarang. Pak mudah berkat Tuhan, atas dasar blessing i. Cuba da basa Mark chapter 10 verse 7 to 8. A man must not separate what God has joined together. Diti kala kidaan nita ani di yang servis banar sawa nanti berpandu dengan Kitab Kudus. Verse time Kitab Kudus satu. It's forbidden by the Lord. Seri ati doh Tuhan bada. Kami tagi basa dalam ni Corinthians 7 ayat 10 nug 11. If a couple divorces, they should remain unmarried or be reconciled. Ti kayuh ti serius. Kamu ni, ayo divorce, kawin, divorce, kawin, divorce, kawin. Mun ni ya penting prinsip ilmu duwi merawan payu tapi ka Tapa. Si bayuh ta naik ke hati. Berpikir panjang dulu. Tidak bisa ta nyesal. Bara mana Kristian, orang yang bernas pikir, ingat betul-betul. Sebab banan sawan ti memang gi salah berada nang offspring ni. Jadi anak. Ada ba Jesus dari Kitab Kudus ini nanti mo bara murid i kejaman. Bara inu dapat Jesus. Pak Jesus nang berarti. Banyak jaman itu. No. Bada nug aku. Ini berkat. Jadi the totality of family institution ati ayo doh cuma enjoy pimudip. Pak ye membangun, ye ngajar, ye kidaan offspring ni penting tuan Tuhan, penting taban ni, nyi berkat. Adeh inu anak. Bagi saya kira diti penting marriage and family institution ti penting biang pimudip manusia. Diti ata doh mun pulau ataupun darud ni. Yo sadi pun penting yo masalah ni, pak we need somebody to comfort us. Sokong turung. Tak biang pimudip. Jadi reti ajar diti ni. Doh bisa ni. Walaupun melalui legal matter. Dari segi pandangan adat, agama Kristian, Sebab Tapa mukuk nita. Di mana Kristian? Must pray about it. Ta doakan. Tak kebaikan sentiasa. Bagi kita. Sebab kebaikan Tuhan selalu jaga tak dia. Adi mun penting, ata selalu doakan kebaikan, dan syukur, ba diki-diki taruh. Just give a few moments to meditate, nga ata bertafakur, ata ndai syafaat ka Tuhan. Sa Tuhan sentiasa memberkati. Sa ata dŭh dog cuba dia begitu. Ani di kota kedingah di ti. Ayŭh dog yenang ata, panginpuan ni ata betapa penting kekeluargaan darŭm nama Yesus Kristus, di pimudip bara Kristian. Be blessed and God always bless us. Darŭm adŭn Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Ku sabah ka ndi Tapa, Sama bisa pŭrŭg, pinapa rangit nga ong, nga sopŭrŭg kayuh tatŭng nga dŭh tatŭng. Ku sabah ka ndi Tuhan Yesus Kristus, Anak tambŭ Tapa, adi so Sama di dawŭ sopŭrŭg kayuh jadi. Tapa so Tapa, jawa so jawa, Tapa sawŭ so Tapa sawŭ. Ayŭh dog beranak, dŭh dog napa. Ayŭh ngi depa Sama. So Ayŭh sopŭrŭg kayuh mbŭh dog ndai. Sabab ata nga seramat ata, Ayŭh mun so sorga. Nga da kuasa Roh Kudus i mit purŭng so Mary bujang tibŭn, nga jadi manusia. Rasu sabab ata Ayŭh masak di rigang jaman perintah Pontius Pilate. Ayŭh jera berasa, rasu dog kubur. Anu di taruh, di anu Minggu, Ayŭh makat bauh nanyam dengan surat. Ayŭh maad ka sorga ka guru tura ka tau Sama-i. Ayŭh an mandŭg bauh nga beragah jadi arang manusia udip nga kabŭs. Perintah-i dŭh mbŭh ndŭg setui-tui. Ku sabah ka Roh Kudus, adi Tuhan, adi ngŭn udip, adi ruah so Sama nga so Anak. Ayŭh dog nyembah nga dog puji, agi berimun nga Sama nga Anak. Ayŭh nen me miyu so nabi-nabi. Ku sabah di eklisia katolika apostolika. Ku ngaku ndi baptisa yŭn pingapun dosa. Ku kajŭn pinyimakat daya adi kabŭs, ka udip darŭm ong adi re mandŭg. Amin. Ata sedikang. Ka jah ata semayang. Tapa adi bisa pŭrŭg, kieh jugan guh terima kasih sabab berkat penyendu masi adi kieh terima so Kaam. Kieh mbŭh dapŭd tingga jawa beragah mai. Terima kasih yŭn pinganang adi Anak mai mbŭh sama nga kieh, isa jadi penegap nyata nangin darŭm pimudip ami. O Allah Tapa, adi pimudip manusia nga atin teken, kieh mite Kaam mai sopŭrŭg aran mai nga seramat mai di sopŭrŭg bangsa. Tuhan darŭm nyirasi mai, dingah semayang ami. Semayang yŭn Eklisia Katolika, seen bisa dog nguru nga dog merintah Roh Kudus mai, seen sopŭrŭg daya adi ngaku adŭp-i Kristen bisa dog teban kedep aran adi sawŭ, nga bidigŭn tagap di pinyabah ngara, darŭm ndi atin, ndi pakat, darŭm pengdamai, nga darŭm pimudip adi tŭnggŭn. Tapa, jaga rinung ka bara manak rawang ami. Ngŭn damai di ong ati, merut kieh nga daya Anak mai Yesus Kristus so penyusah nyakit pandemik COVID-19 ati. Kadi-i, o Tapa Sama, turung sopŭrŭg bara barisan hadapan, ngŭn tenaga adi sukup nga bara adi ndai kerja-i. Lebih kieh semayang guh yŭn praminom adi re ndai vaksin-i, sa kerja ngendai adi re vaksin ngara berjalan dengan lancar. Berkat guh bara nurse adi ndai kerja-i, isa sopŭrŭg kayuh kana jadi. Tuhan darŭm nyirasi mai, dingah semayang ami. Kieh mite guh, o Sama, yŭn sopŭrŭg daya adi dog kiruyu, adi susah darŭm purŭng bait semangi, sopŭrŭg manusia adi mandam di hospital, di ramin arŭn. Bada masi mai adi bas turung nga nyadu ngara nimun adi taen kana yŭn barang naan. Ngŭn atin adi tetek darŭm susah ngara, deka kampruang ngara darŭm senang. Kieh semayang guh yŭn semangi daya adi mbŭh kabŭs darŭm sabah. Tuhan, darum penyerasi mai, dingah semayang ami. Ngen ati, O Sama adi masi, pada i Anak mai Yesus Kristus adi pemudip ami. Amin. Kristus ineh damai ta. Ayuh meh teban ta bari bemai nga Tapa darum ndi purung bada rigang. Ata tekuruk nga adan i nga sama damai. Damai Tuhan sarogi ngan. Ya ta ngin tanda damai ka dingan. Jambe ata sama nga sopurug malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga sopurug isi syurga, kibas adan Tuhan di bibragah ka nang, Kudus, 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 Tuhan Tapa di merintah sopurug isi syurga nga ong, syurga nga ong puno nga bragah mai, bragah ka kaam, O Tuhan di raru sangun. Amin. Berkat ayuh di mandug darum adan Tuhan. Hosana dia di semu. Ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, kieh ati doh bisa kambat kaam darum sakramen. Kaam merot ka darum atin ami, rasu ro nga kieh. Kieh ngin terima kasih ka kaam, amai kaam beh jadi manusia, meh bena kereja, meh dog susah jera berasa nug ka kabes. Kaam beh mekat udip bauh, rasu maat ka syurga. Kieh ngatin tekan kaam, beda tada kayuh pijok kieh so kaam. Seraru turung kieh da adu-adu darum penyerasi. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar ati mandug ka kaam, ngaku arap sarah ku, nga arap ado di begap nyerasi mendis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun penyebeda mai, mai kaam beh nang kambayangan doh man purung ku, nga nok daya ku, ngan doh biyen udip darum adup ngan. Poi masi di aku, aku ati di raru dos nunuh ka bedosa. Beda jadi ndi nga kaam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip bragah mai. Nga jadi bisik so singaran dosa, ka dog ngu nga daya mai di raru kudus. Aku doh bisa terima kaam darum sakramen purung nga daya mai madin. Pak mandug meh ka aku, O Tuhan, darum rindu nga siet. Nga negap semengi ku nga adup mai. Sa darum mai mandug ka aku madin darum roh. Aku dog kudip nga dog negap nga pingangen berkat mai. Nga dog terima nimun sadis di surung jawin takhta bragah mai di syurga. Kaam adi udip nga degen perintah sama-sama nga Roh Kudus seraru ndi Tapa nug setui-tui. Amin. Kristi. Roh Kristus nikudus aku, purung Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku. Piin di ruah so tigang Kristus ngusu aku. Jera berasa Kristus negap aku. O Tuhan Jesus di raru kena, dingah aku. Di darum tawan mai nyukan aku. Danya aku tiang nengah sadi so kaam. So pengiyu di arap gerindung aku. Di tebal naseng ku pegan aku. Ka bada aku mandug ka kaam. Sien sama nga sopurug daya kudus mai, aku suap memuji kaam seraru nug setui-tui. Amin. Ta berdoa. O Tapa bisa purug, kieh ngin terima kasih ka kaam sama-sama nga sopurug daya Kristen adi agi di barang mija kudus darum eklesia mai, dien semayang sakramen Eukaris dog jugan ka kaam. Kieh mite kaam kiren masi nga mendis mai di kieh. Sien kieh jadi ndi sekap darum purung Anak mai, aneh neh eklesia, adi kaban sopurug daya di sabah. Nga dapud bisa ka udip di taan adu-adu, dap ni kabes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di syurga, kieh madin ngatin tekan mite kaam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu ro darum kaban kudus ati. Sama ndai sopurug pengendai kena di kaam beh ngatur. Sien kieh puno darum i, bena Jesus Kristus ami, ka iya sama nga kaam nga Roh Kudus depu sopurug stabi nga bragah nug setui-tui. Amin. O Tuhan, masi di kieh adi ro digiti, ka di sopurug daya darum eklesia mai. Kanggap penyerasi mendis mai. Ngen di kieh atin kena, atin bisik. Sien kieh bisa jadi ndi nga kaam. Turung kieh merintah penyeran purung. Kanyi betul pemudip ami da rebih kena. Ngatur sopurug susah ami da masi di sopurug daya. Sebab kaam beh peruah daya adi raru bragah yen sopurug manusia. Ngen di daya di gi baba udip pingampun nga pinurung. Nga di daya di meh kabes darum sabah penyera nga damai. Amin. Ta sama nang sopurug. Sama ami di syurga, kudus adan mai, mandug perintah mai, jadi raan mai darum ong meda syurga. Ngen kieh anu ati penguman ami, ampun sarah ami, mang kieh ampun sarah daya. Danya nak mi suba, pak pruah so arap. Pak kaam pu perintah, kuasa nga bragah, nug setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi mendis Jesus Kristus Tuan ta, nga penyerit nindu Tapa, ani tong Roh Kudus, sien adu-adu ro nga sopurug ta nug setui-tui. Amin.